Nau a tâm ma, lai mâu phung he, nau tâm ma phung he. Phung he, ôi a, tâm lai mâu phung he. Nau a nau tâm lu, jêh ri ăn phung he geh jât ma prăm bunuyh. Geh nau baptem. Jêh nau, ôi nau ma tâm lai mâu phung he. Ma ndrel tâm he. Phung he, nau he, nau lăp tâm program. He jêng lah ueh, drôl he văch ma Păng. Ăn he chroh ma Păng ma nau nanê̆. He mprơ, mprơ 51, he mprơ bar, nguay bar, jêh ri ta tal, jêh ri rlu, jêh ri he mprơ tay pe puăn. Ŭch gŭ êp ngăn ta si tâm rkăng. Keng du tiang hăm klei hoi. Si tâm rkăng, si tâm rkăng Kôranh Brah, ăn he ŭch gŭ êp jêh ri gŭ dăch ma Păng. Mprơ mrô 50, jêh he mprơ nguay bar pe. Ndu jêng Păng jêng Hăp Ling Lư. Păng gŭ lah mâu dơi gĭt lah ngôch dơi ư hăp ling. Păng jêng kloh ueh sŏng săng mhe. Ăt Păng ndrŏng ma he rŏng ngăn. Lah rŏng che he tŏk đăng ma Krist. Păng ta đăng ma he rŏng ngăn. He chroh ma Yêsu Krist, Kon Brah Ndu, Păng jŭr ta gŭ trôk, jêng Krist he ma săk tơlơi Krist ta gŭ trôk. Yêsu khât tâm ban he ta jêng ma Păng. Tăch ta năp Păng gĭt đŏng, aƀaơ Păng gĭt đŏng, mbu nau chroh ma Păng. Yêsu jêng Kôranh Păng chroh. He chroh ma Brah Huêng Ueh, Păng gŭ nai kăp tơl phung chroh, ăn he gŭ nau ăn sŏng, ăn dơi jêng ma Brah Huêng Ueh, Păng săk jêh gŭ jêng ma Brah Ndu ngơi, ăn he uănh jêng he ma Brah Ndu, jêh ri ma Păng Brah Ndu, lĕ he Brah, Mbơ̆ Kon Huêng Ueh, tâm năp jêng ma Brah. Ri lah ueh he tâm lăng lăp, ndrel tâm nau mbơh sơm. Mbơ̆ ơi, lah ueh ma May ntơm đŏng. Maak ngăn nau mĭn mât mơh chiă uănh mpôl phung kon, mhôm dơi ntĭt, mhôm dơi kơp. Nglăm mpôl phung kon, ăn mbar lĕ nau hŏt rah liter gênh lă kan, mbar lĕ săk. Nchuăt tran ta geh ma yơk mbah, tâm nây ma Brah Ndu, ma nuih n'hâm tâm ăp nơm mpôl phung kon. Yor lah mâu đê̆ ôh nau nuih n'hâm tâm mpôl phung kon, gŭ tâm nau jŏk, nau rngot rvê, nau geh găn âk ntil. Amoh tâm Kôranh Brah Yêsu Krist dơi mprơh lĕ nau nây, nar aơ nơh, hên yơk mbah ma Kôranh Brah, nuih n'hâm mpôl phung kon, ăn jêng ndơ rnơl ƀư brah kloh, ma Brah Ndu, n'hôl ƀô kah ma May ôi a ơ Brah Ndu. Kăp kơl program bân hên hŏ dơm jêh program ta nây, mbing ăp nơm hên ma Huêng Brah May. Kăp kơl đŏng nơm leo program, khu ƀa ti, kăp kơl păng ma Huêng Brah May, kăp kơl ăn lĕ rngôch bơr mro, nhhơ tâm nây ma Kôranh Brah. Kăp kơl ăn đŏng ơ Kôranh Brah. Jêh ri May mŏk hên dŏng, lĕ geh nau geh găn nau srăk tât. Mbing lĕ, ma lĕ rngôch phung goh đơ nơm ôp, tâm nây ma Kôranh Brah. Kăp kơl đŏng kon pă, nti nau May ngơi ơ Brah Ndu. Mpơl rah vah tĭng nâm nau May ŭch. Kăp kơl ăn đŏng lĕ rngôch phung mbơh, tâm kan Kôranh Brah, tâm prao khay bôk năm. Ăn dơi mpơl kan May, jêng kăp kơl ăn tơlah rĭng mâu, dăn Mbơ̆ Brah Ndu săm nti ăn, gay ma ƀư rĭng lơn. Lah ueh ma Brah Ndu hâu ngăn ngên, nar a nar 7, lơ 7, khay 7. Mpôl phung kon ngih Brah May maak ngăn ngên, ôi ndơh rŏng tra nau baptem bu 15, lơ lăp nau tâm rƀŭn aơ. Hên sĭt tâm nây nhhơ program, tâm mông a tâm ti Mbơ̆ nơm, amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Yơn lah ueh dăn phung he gŭ.